Bän sevinerim, ani büün bulunêrım sizin aranızda. Valkaneş kasabasından geldim buraya. Dooru söledilär, biz tanışırdık Dmitriy İvanoviçlän. Türkiyada var buluştuk. Var yarım gecä konuştuk, lafettik bir erdä. Ne söleyim, açık adamdı, açık, duruk fikirli, pek arifti. Rusça deerlär гений, var bir laf. Te o halis gagauzların geniyiydi. Derin fikirli bir adamdı. Canını gagauzlar için verdi aslında. Savaşardı, düşünürdü, ne yapmaa da ilerlesin gagauzlar, Gagauziya. Çok zorluklar geçirdi. Ama sanêrım, ani üzünü kirletmedi. Herkezin dä arasında adam büük, laftan adam kaldı. Gücendik, açan o gitti erken, sekiz yıl geçti geeri. Açan o gittiydi yaşamaktan, benim ölä bir ilhamım vardı. Da bän yazdım onun hatırına bir peet. İsteerim onu okumaa sizä. Bir yıldız bizdän ayırıldı. Ama çok paalı bir iz braktı. Aydınnık verer onun şafkı. Dmitriy Savastin onun adı. Yaratmalarınnan hoşalêr, halkına dooru yolu açêr. Gelecämizä umut verer, girginnik ruhumuza eklär. Gagauzları o pek sevdi, hem vatanına izmet etti. Çok denemeklär o geçirdi, ama üzünü kirletmedi. Duuması onun Valkaneştä, Komratta durduydu izmettä. Türklerdä dä vardı çalıştıı, ama hep halkın için savaştı. Resimlerindä folklor yanêr, masallar hem dastannar yaşêêr. Herbir dünnenin tarafında büün dä o izmet eder halka. Dmitriy Savastin yazıp gitti, ama halkını zeginnetti. Analım onu bu günnerdä, yaşasın sonsuz kalbimizdä. Çok saa olun. Kutlêêrım sizi candan, ürektän. Sergey Dmitriyeviç, yolunuz açık olsun. İleri dooru da Allah yardımcı olsun sizä. Sanêrım, ani 40 yıl o diil çok. Devam. Necä türkçä?